May sumak kuyaylla llaktaku. Qué hermosa la comunidad. Imashinalla, imashinallata kanakupankichi, tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichi. Alli shamushkakuna kanakupaychi, Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kay rikuchikkunapi yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanmi kay San Pedro llaktapi kanakupanchi, ashtawankarin 70 watakunata paktachikuymanta raymikuna paktarikupan. Amigos, amigas, ¿cómo estamos? Esperamos que se encuentre muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay. Quien su servidor, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad El San Pedro de Cotacachi, de la provincia de Imbabura, del Ecuador para el mundo. La comunidad está festejando al cumplir 70 años de vida jurídica. Kay rikuykunapi paktalla yallipashun. Esperamos que nos acompañe. Taki Jatari kaypi sumaklla kushichishpa ñan purikunawan paktachinakupan. Karaykunatapash San Pedro llaktata ñawpaman pushakkunaman paktachipankapak. Conjunto musical Taki Jatari de la comunidad de San Pedro va a entregar los castillos al presidente de la comunidad de San Pedro, Mauricio Morales. Mauricio Morales, llaktata ñawpaman pushakwanmi kay karaykunata paktachishpa kapanka. Imashnalla, Karmiku. Shinapacha Taki Jatari 70 wata llakta paktaymanta yuyarishpa kay shina taki tushuchipan. Así nos alegra el conjunto musical Taki Jatari al cumplir 70 años de la vida jurídica de Comuna San Pedro. Shinapacha Taki Jatari tantanakushka mashikuna, kay karaykunawan yaykushpa kakripan llaktata ñawpaman pushak apukunaman chaskichipankapak. Yupaychanchik, yupaychanchik mashikuna, ñukanchikwan paktalla kapashkamanta. Agradecemos por haber acompañado. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Tuparipashun.